Wangshimba bu Platinum Jubilee nyiungba, maboi sau sanyu balan, angba, Platinum Jubilee Convener, Secretary hai committee lan, Platinum Jubilee Speakers lan, Honorable MLA Advisor to the Geology and Mining, Government of Nagaland, bai bu special guest hai delegates lan, wangyong mokching, chingsau mai nyui bu hai, ikan phe mai yan ngoi chim da bu, mokching nyu bu kata amai lan, Sekone dan, lungmai na ha, moi lan de an bu na yan ang. Aniu, ada yong e bu tai dam e, yanu tai da, tai dam bu e, chine se pha dam chine, manyong pha bu, mong mai u chane dam nang. Aniu tau yang dinong moksa ma bu Platinum Jubilee salam chane dam nang. Mai chun direct tai dam da ho ke i ho na. Tai dam number 3, Jubilee yong eblak, 28 December 2024. Hatbok an hip up 2 PM. Boilak Pajai Yongangsi Konyak. Cha, achau lai cha iyang e yublak Pajai Lukai nyiungba Chingphoi Baptist Pumainok. Ni, Hemloklak Jubilee Choir. Lem, Jubilee yong eblak Reverend S Yoko nyiungba, Konyak Baptist Pumainok Chumukedima. Platinum Jubilee mo halak, mo chau yop tamlak, chena wangyong missionary. Se sajun dadak taidam hume onang. Taidam yi ha, taidam jam ngo uki em, achau lai cha iyang e yoplak, Pajai Lukai nyiungba, Chingphoi Baptist Pumainok. Sa sa mar he bang yap tamna. Taidam mo uki em, Kahwang ngao iyang atau teman phai yop we bak ke yalak. Hüyange Joshua Kahwang ngao khüm laidep me, taulan ngao nyan, hüyange iye long üyong ja yahpei, hüyange Youngwanpa khümjing nok o-o me, longkampi jing me, tüopa yong. Hüyange Joshua kahtalan khongkümpu te i, leihu ya, tüopa long a teman jingne saki jane ngohlak. Matha ne ile bide. Hallelujah. Kalu pangdang e, sei dang me lupu ejau hayang ayen Kahwang. Ni bak ayen semalam ye, sei dang me man bu yang ong dang ke ye la kami ni bu ha bu. Halo jingsun me. Yang bu me man me bu me. 1949 me. Yoba jingsong lai nang mo. Ya sa nyali bungo ngai. Ngai wani ngi. Sen nau mai man nang lang peng yan bu yo. Wang yong cheng a pun e wa wa ya pu wai. Wu yong wan pa nang mo cham su cham yong kai. Mo hai man yong lam na meng fa. Ok pu ngi tam pu yong wan pa. Tu ma na nang man yong pu wai. Wang ya ka sa yan tai te ki. Sangpu ya tu sau asai lang kem yang kin. Mui hai man tam ma to lui mai mong mai tam. Pu hai pa lan ngok pu ya phan kai nyau pu. Ka wang suk si hang kai yong pu. Ok pu ngi tam pu yong wan pa. Tu man da nang man yong pu wai. Wang ya ka sa yan tai de ki. Kristen nau mai man nang lang peng yan pu yo. Wang yong chen na pu ne wa wa ya pu wai. Pu yong wan pa nang mo cham su cham yong kai. Mo hai man yong lau na meng fa. Ok pu ngi tam pu yong wan pa, tu man da nang man yong pu wai, wang ya ka sa yan tai de ki. Reverend S Yoko nyiungba, Konyak Baptist Pumainok, Chumukedima, sa sa pada hipak ya temna. Awe, kan dai bu, yang wang sin pa bu, wang wang sin. Baptist mono sutsin. Tam ngo pun yumba hayang e, kini pu. Bang kini me nga Jubilee. Planning convener. Yang me. Bang no jing, jing lok me. Tau ba jing me ngo pu. Ang mo ya. Lam lam balan. Tau mai chin mong wo. Jubilee. Hadau wan man ya la sine. Ang shin ne. Chin shao nyu ku ka da sa yi chi. Ko nya cha ta di teman chin na gi mu lan da mong mai ya nan. Tau teman bai. Awang ngau. Cha fem cha se. Ka ni mu ku ya ngau de nan. Awang ne. Joshua ne. Apong pali. Aling pali mu ku nit mu cha mi ga nan. Hawande Joshua e ngana pan mani, oyin di Israel ang nokong di di mabu jabong di, iman yik. Hayang e Joshua iman de i, numan e, numan ba numan Kawang ching chepu kono kaye, daye, Jordan hotan de yudo. Hayang e Israel hayam nokong kiye. Hayang e, numan ye. Ya padam la tau sing e yuk puja ya kanang. Wang dang achau ba Kawang, zilak pe nang manyong nang. Hadau ba ching yu ngai. Tau ba ching chepu, tuman e. Ayan Kawang nang yichi be. Yongching pi shau de, hayang e enu ya fan me enu ra de, la i e tuman wang deng hangsin lin ya bai lin yang ki. Hokoi teni a, enyai, hadau chukli me, nang bai ching chep pu yong, leng yi pu tai dam, hayang e tau ba saki long nang si shau me, yan nang. Hadau long nang e chau dam pha. Kado, hayang e semalang pia nang chin monang. Hayang e tumana nang chin monang. Nang a yan Kawang, tawai nang sung de tuman lepa yibu. Tau ba saki long. Teni nang man me, hadau nyui me nyan bua. Tau ba chim lu katalan dang me, wang dang e piang me mu he man sok dam pha. Hadau ching bu, hayang e tau ba chang bu ngau tuman kan he mong me. Chen ma bu sin ne nyan dam pha. Bua phe nau chung wan de. Hang i long e se. Nung ne bu yim wa la chin ne. Khrista me ching chep bu long se. Tau ba saki nang man me fan fan nang. Jisu Khrista man me wan ta kau lo yuk kuai. Upa da a se nang mong wai yo. Amen. Tau, Reverend Esoko, awang kada, apa aha achau ya man me tau ba, Jubilee long epe. Apang ilaka, apang lo re tau nena. Ado long ep yang lai tau wa yi glak, yi so pai me, alo tu ya leng la chinai. Tenin me nga Platinum Jubilee, Wakching Baptist Church, 75 years, 1949 to 2024, victory over sin, celebrating God's faithfulness. This monolith is erected to commemorate the Platinum Jubilee of Wakching Baptist Pumanok, and in remembrance of the first seven Wakching baptized on 16th July 1949 by Evangelist Sri Thanglong Tamlong, namely, 1, Late Y Sayong, 2, Late Y Sangyo, 3, Late Tiplu Sanglo, 4, Late Manwen, 5, Late Nyangbong, 6, Late H Nyangbong, 7, Sri Taupan. Stone donated by Late Y Sayong's family, dedicated by Reverend Esoko Pastor on 28th December 2024. Taman moilan e, hadau pudela chena, one, two, three. Balloon tawh vai pi ve. Sa tai dam ngo bu ge. Mo chao. Pakpana. Man bai, to yu pui pak yang kane.